بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سنگتاں، شمئے چے حال ایں؟ منی اولی بلوچی ٹیوٹوریل پہ شمئے واسطہ ندر ایں کہ اشی تہا ما اے سوج دیگ لوٹیں کہ ما یک انچیں ایپے موبائل تہا یوز کناں، چہ آئی ذریعہ ما موبائل تہا MS Office ءَ بہ آسانی استعمال کرت بکناں۔ بیا ما شما ہمے ایپ ءَ ڈاؤنلوڈ کنیں۔ اے ایپ ءِ ڈاؤنلوڈ کنگ باز آسان ایں، چہ پلے اسٹور ءَ چہ ایزیلی تو ڈاؤنلوڈ کرت کنیں۔ انوں ما ویسے آلریڈی اشرا ڈاؤنلوڈ کرتا اور موبائل تہا انسٹال ایں۔ اشرا شما چہ پلے اسٹور، Google Play Store ءَ چہ بہ آسانی ڈاؤنلوڈ کرت کنیں۔ ایپ ءِ نام ایں Docs To Go۔ یہاں تک سک باز ایپس ہستاں کہ آئی تہا ما MS Office ءَ یوز کرت کناں، بلے منی خیال ءَ Docs To Go چہ آ دگہ دریں ایپاں بہترین ایں۔ اے بہ آسانی ما اشرا استعمال کرت کناں۔ بیا اشرا انسٹال کنگ ءَ بعد اشرا اوپن کن۔ اوپن کنگ ءَ بعد اشی نیکسٹ اور پدا اشی لائسنس ایگریمنٹ ءَ اشرا ایکسپٹ کنیں۔ چدو چہ بعد اے رجسٹریشن لوٹیت، اگر رجسٹریشن کنگ لوٹے، first name, last name and email address۔ رجسٹریشن کنگ نہ لوٹے، لیٹر کلک کنیں اور اے اوپن بیت۔ اے چو شمئے دیما پیداک ایں، اول سرا ادا برز نیمگا گندگا اے فون، موبائل فون اور اے کارڈ ایں، یعنی کہ میموری کارڈ گوں موبائل اٹیچ ایں۔ اگر تئی فائل میموری کارڈ ءِ تہا ایں تو شہ ادا چہ آرا بہ آسانی اوپن کرت کنیں، ایڈٹ کرت کنیں۔ اور ادا جو کہ ہستیں فون ءِ تہا اگر تئی کوئی فائل ہستیں، آرا تو شہ ادا چہ ایزیلی اوپن کرت کنیں، ایڈٹ کرت کنیں اور سینڈ کرت کنیں۔ MS Office ءِ بقایا شما دگہ دریں کاراں چہ سرپدے۔ فرض کن منی میموری کارڈ ءِ تہا یک فائلے ہستیں، MS Excel فائلے۔ فرسٹ ٹیوٹوریل اشی نام ایں، اشرا ما کنیں اوپن۔ اور اگاں ما اشی تہا سرچ کنگ بلوٹیں، فرض کن ما ادا سرچ کنیں، سرچ کنگ ءِ واسطہ ما آپشن ءَ جنیں، پدا ویو ءِ تہا کائیں، ویو ءِ تہا ما فائنڈ ءَ جنیں۔ فائنڈ ءَ ہما چیز کہ منا سرچ کنگی ایں، لہذا ما ہمائی را یعنی کہ چی کنیں۔ فرض کن ما سرچ کنیں SHO من لکھت، سرچ کو، منا فرسٹ ءِ تہا اے چیز ءَ را داتے۔ اے چیز ءَ را شو ئی کو، یعنی کہ ہمے SHO لکھے، اشی ڈائریکٹ ہمے لفظ ءَ را پیش داشت۔ اور اشی علاوہ باقاعدہ شما فائلاں ایڈٹ کرت کنیں اور انسرٹ کرت کنیں، شما جیسے کہ function, rows, columns، یعنی ٹیبل انسرٹ کرت کنیں۔ آ چیز ءَ شما ماشاءاللہ بہتر سرپدیں۔ یعنی کہ اے انچیں ایپے کہ شما اشرا یوز بکنیں، یعنی کہ شما مکمل کار MS Office ءَ کرت نہ کن، لیکن چیزے حدے تک کہ شمئے واسطہ باز ہیلپ فل بیت۔ لہذا منی چینل شمئے جند ءِ وتی بلوچی زبان ءِ بلوچی ٹیوٹوریل چینل ءَ سبسکرائب بکنیں، زیادہ سے زیادہ شیئر بکنیں اور لائک بکنیں اور کمنٹ بھی بکنیں کہ ما اشرا کجام حساب ءَ بہتر بہ بنائیناں۔ شمئے باز باز منت واراں۔ اللہ ءِ میاریں۔